सबके जोहार जनाइहोन। जेतना गणमान्य लोग आइहा, जारा ई फेसबुक लाइव टाके देखेहा ना। ई फेसबुक लाइव टा सुरेश कुर्मी, मान्यवर सुरेश कुर्मी कर द्वारा खोलल गेला हे, ताकि जे कुड़मी पढ़ेया छोवा आहत, जे कुड़माली भाषा लेके पढ़ोहोत, तारा भालो से पढ़े पारता। आर बोसिकुन एखन पैंडामिक चले हेक, कोरोना काल हेके, से महान ओरा केन एह फेसबुक कर माध्यम ले बेसी ले बेसी स्टडी मटेरियल घर बोसी के ओरा पाव पारता। से महान ए फेसबुक टा कोरल गेला हे। आर ई फेसबुक, लाइव फेसबुक कर महान हियाँ सबकाय बहुत घर बोसिकुने बहुत जिनिसे जानकारी प्राप्त करे पारत। ई फेसबुक लाइव टाय किना हेवे हे कि सबकाय बहुत धुरेक लोग जारा के हमरा कबो नहीं जाने पारे होन, ओरा को हमरा आराम से देखे पारे होन। आर एखन देखल जाहे कि जेतना, कुड़माली के जखन जॉब ओरिएन्टेशन कोर्स ले जोड़ी देलाथी, तखन देखल जाहे आजकल के छोवा कर एकर ऊपरे बहुत इंटरेस्ट आइ गेला हे। एटा क्रेडिट जाहेन मास्टर गिला के, प्रोफेसर गिला के, आरो कुड़मी कर समाजेक लोग गिला के, जारा एके लेके बहुत काम करोहोत, आर सबकाई ओरा के हियाँ, एह माध्यम टाक थ्रू ले ओरा के बहुत जानकारी देहेथिन। तो मोय सबले, मोय हियाँ अपन विचार रखे लाई मोके देला हाथ, मोके सुरेश बाबू कोहला कि मैडम तोराउ अपन एकटा विचार रखा। तो एखन किना हेले कि हाल महान हमरा एकटा कॉन्फ्रेंस अटेंड करलियो, वेबिनार रहे, एकटा ऑनलाइन वेबिनार रहे। तो इटा रहे सिद्धू कानू बिरसा यूनिवर्सिटी पुरुलिया द्वारा, जाकर ऑर्गेनाइजर सेक्रेटरी रहो डॉक्टर, डॉक्टर सनत महतो रहोत, एचओडी डिपार्टमेंट ऑफ मेथमेटिक्स आर कुड़माली डिपार्टमेंट कर लोग गिला सबकाई मिली के हुआँ एकटा वेबिनार ऑर्गनाइज करो रहत, जहाँ बहुत, हुआँ 42 टा आर्टिकल सबकाई अपन अपन प्रेजेंट करला। उटाई मोयो अपन एकटा आर्टिकल दे रहे। आर उटाई किना देखलियो कि हमराक समाजेक एक ले एक विद्वान लोग गिलाई कुड़माली कर ऊपरे अपन अपन लेक्चर देलथिन। आर एरा ओके अपन अपन हिसाबे सबके बुझावला कि केसन केहनी हेवेक, केसन गीत हेवेक, आर केसन, सबकाइ अपन अपन क्षेत्र सबकर बहुत बहुत नॉलेज आहेन, इटा हमरा जाने पारलियो इटाई। आर इटाई मोयो एकटा प्रेजेंट कोरलो पेपर। तो एक्चुअली मोर पेपर टा रही, कुड़मी समाजे जे मेडिसिनल प्लांट गिला यूज हे, ओहकर ऊपरे रही। एक्चुअली हमर सब्जेक्ट है जैसे साइंस, आर इटा ले कैसे कोरिलेट करबे? इटा ले हेके किना कि हमराक सब्जेक्ट महना ही इथनोबॉटनी। इथनोबॉटनी करी के एकटा ब्रांच आही, जिटाई हमरा छोवा के बताई होन कि केसन इंडिजिनस पीपल, इंडिजिनस पीपल मतलब जारा जनजातीय लोग हेकोत, ओरा केसन आपन कल्चर महान विभिन्न प्रकार कर बीज करे हेथिन आर आपन के नेचुरल के स्वस्थ राखे हेथिन। आर ओरा परब त्योहारे सब इगला के केसन यूज करे। जखन हमरा हियाँ पढ़े हियो, आर जखन हमरा इटा छोवा के बाता, इंडिजिनस पीपल कर बात नहीं हो कि एरा इंडिजिनस आखिर हेकोत केरा। इंडिजिनस, जे हियाँ पहले ले रहले आवला हत, ओरा के हमरा किना कहियो इंडिजिनस पीपल आर जनजातीय पीपल। इटा जखन हमरा देखे हियो, हमी ई कॉन्फ्रेंस टाइ बहुत विद्वान लोग गिला के देखलेन, सबको केवे झूमेरे, केवे गीते, केवे केहनी, सब एक ले एक सबके अपन अपन विचार रखला। आर इटा हियाँ हमर संग टुकु प्रॉब्लम इटा है कि हमरा टुकु साइंसेक स्टूडेंट हे गेलियो, तो हमरा के टुकु हमरा लैंग्वेज महान बहुत बेसी पकड़ नहीं हे पारे, तो इटा के लिए तोरा हमरा के माफ करबेहे। आर जेसन हमरा न्यूजपेपरे, न्यूजपेपर गिलाए, आर हमरा सुनियो कि हमरा जे आदिवासी जनजातीय लोग हेवत, ओरा मेडिसिनल को पेड़ पौधा चाहे जड़ी, आर ओरा किना करोत, इटा कर अपन इलाज अपने नेचुरल तरीके ले करोहत। लेकिन जखन हमरा कुड़मी समाजटाके देखे हियो, कुड़मी समाज एसन एसन विद्या आहे, जोन गिला एखन ले लोगे नहीं जानोते। तो एहेटा ले रिलेटेड मोय ओके, ओहो गिला के साइंस ले कोरिलेट करी के तोरा को मोय आज प्रस्तुत करबोन। तखन हमरा सबले पहले हमरा देखियो कि कुड़मी लाकोर जेतना परब आहेन, चाहे तोराक बांधा परब है, चाहे तोराक जीता उपास हेक, करम परब हेक, तोरा कोर बिहा शादी हेक, और आरो जेतना माघ मास बादे जेतना परब शुरू होवे, सब टाइम एकटा स्पेशल नियारे ओरा किना करत, किना गाछ, वृक्ष, पौधा, आत्मा तो कोनो हेले हर हमरा देखेयो कि एराक जेतना परब आहेन, ओटा परब ओरा फूल पौधा सबके यूज होला। हमरा जेतना परब ओतना नियार गाछ पौधा हमरा यूज करे हो। तो हमी एहे टाइम मोय एकटा कंक्लूजन हमरा बढ़ा लियो। एक्चुअली हमरा रिसर्च बेस, एखन एकोर्डिंग टू UGC सिलेबस किना कोला है कि एडुकेशन टा हेके उटा के बेसी बढ़ावा दहाक। आर हमरा एथनोबॉटनी महान तो एतना बेसी प्रोजेक्ट आरे सब चलो हत, आर सबका ईटा एकर ऊपरे बहुत काम हेवे है। लेकिन जखन हमरा इटाई देखे हो, काम तो हुआ किना करो हत कि ट्राइब्स, ट्राइब्स, ट्राइब्स। ट्राइब्स तो नहीं, लेकिन हाँ हमरा कि कुड़माली को जे लोग हेकोत, एरा 1900, मतलब, 1857 ले एकर रिपोर्ट गिलाइन ले देखेइयो, लेकिन हाँ, 1932 महान तोक एरा हियाँ किना रहोत, सबका इंडिजिनस पीपल को लिस्ट महान एरा के देखावल गेलै। हियाँ बहुत है और बहुत डॉक्यूमेंट्स आहेक जिगला इगला के वर्णन करल गेला हेक। जैसन मैक्सिमम सर्वे गिला है, इगला मैक्सिमम वन डिपार्टमेंट कर हेके, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कर हेके। आ जौन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट गिला किना कहला है कि इगला सबका ही, मतलब, एहे गिला, चाहे एरा इंडिजिनस पीपल हेकर, आर हमरा कर कल्चर गिलाउ जखन देखे हियो, तो हमराक संथाल संग आरो इंडिजिनस पीपल सब संग हमरा कर मैच करी सही सबको। लेकिन जखन हमरा कुड़माली टा के बहुत डिटेल जखन रिसर्च महान जाइयो, उटा में रिसर्च महान जाइयो, तो किना पाइयो कि कुड़माली टा जे हेके एतना बृहत आर एतना समृद्ध संस्कृति हेके, एतना भालो सिर रखला थी कि एखन स्टडी करे जाइयो तो बुझे पारियो कि बाप रे बाप, हमरा तो मतलब बहुत आगू आइयो। कुड़माली लोग, कुड़मी लोग गिला आरो बेसी जानो। एसो हमरा जान कि जे कुड़मी लोग गिला रहोत, तखन आगू किना करेला, हमरा एग्रीकल्चर बेस लोग हेकियो, बेसी हमरा को डिपेंड करियो, हमरा जेतना, हमरा एग्रीकल्चर, हमरा जहाँ पढ़े, चाहे जहाँ देखियो, हमरा किना को हमरा एग्रीकल्चर ले रिलेटेड पर्सन हेकियो। तो एग्रीकल्चर ले हेकियो, तो हमरा खेत बाड़ी आही, खेत बाड़ी हमरा धान आरे सब उगाई हो, सब नियार चास करे हियो। तो चास करे लाई हमरा देखियो कि हमरा के किनाक जरूरत हवे सही, गोरु काड़ाक, है ना? आ गोरु काड़ाक जरूरत हवे सही, फेर गोरु काड़ाक जरूरत है, फेर ई गोरु काड़ा गिला कहाँ जहाते, बोन, आर हुआं किना करत, हुआं ले चोरी के आवो होत। आर हमरा बिना गोरु काड़ाक कर तो हमरा कोनो काम नी करे पारियो। तखन किना देखे पारियो, कखनो गोरु कर गोड़ भांगे है तो किना भांगे, तो महतो गिलाई, चाहे कुड़मी समाजेक लोग गिलाई, आगू अपने ले इगला सब ट्रीटमेंट जाने हेला। आ जैसन मोय हियाँ मोय एकटा मोय रेफरेंस, प्रोफेसर डॉक्टर B N महतो सर रहत, चास कॉलेज चास करे को, ओराउ एकर ऊपरे बहुत काम करला हत। फेर प्रोफेसर डॉक्टर राकेश महतो, विनोद बिहारी कोयलांचल यूनिवर्सिटी ला होत, एराकरो बोटनिकल महान मोय रेफरेंस पावला हूँ। तो एकोर्डिंग टू एराक रेफरेंस हो, मोय जखन देखूँ हो तो सही महान कि ओरा, आर ओरा कर ई फेसबुक लाइव टाइम एकटा ओरा कर बहुत भालो, बहुत भालो ओरा कर एकटा लेक्चर आहेक, ओरिजिन ऑफ कुड़मी करिकन, केसन कुड़मी राकर ओरिजिन हेला हेक। तो हमरा जब तक कुड़मी राकर ओरिजिन नी जानोक, तो हमरा ओरा बहुत भालो एंथ्रोपोलॉजी के रिलेटेड करिके कुड़मी कर ओरिजिन टाके एतना भालो ओरा एक्सप्लेन कोलाथिन, आर मोय उ लाइव टाके मोय दुई बार, तीन बार देखला ही। आर मोय बुझलहुँ कि केसन कुड़मी राकर उद्गम हेला है, आर कहाँ ले ओरा आवला, केसन ओरा कुड़ुम नदी, कुड़ुम पहाड़, एसन कहिके ओरा बहुत भालो उटाके एक्सप्लेन करे, तो तोरा हे जा तो कबो तोरा उटा खोली के देखे पारिहा। तो ओहो टाके मोय टुकु आघुआई के कोहे। तो मोय तोरा के ले, मोय जो उटाके, ओहो रेफरेंस टाके यहाँ कोरी के, आर मोय आघु करे, आर डॉक्टर राकेश महतो सर एराउ डॉक्यूमेंट कोरला थिन कुछु कुछु प्लांट्स के, कोनो कोनो यहाँ के, कोनो कोनो ठिन ओरा लिखला हथ। लेकिन मोय जखन मोय इटाई काम करो हूँ, मोय आपन रिसर्च काम करो हूँ, तखन मोय किना कोरे, इटाके साइंस ले कोरिलेट कोरे ही। तो मोय कहो कि मोय जखन इटाके साइंस ले कोरिलेट कोरे ही, तो मोय बताओ कि उटा कैसे हमरा इटा हमरा साइंटिफिक महान हेकी। तो मोय हियाँ तोरा के मोय स्लाइड शो करबोन, इटा कुड़मी बिहा, कुड़मी बिहा कोर कि केसन कुड़मी बिहा चले हेके। कुड़मी बिहा, मतलब हमरा जानियो कि कुड़मी कोर जेतना बिहा शादी महान, हमरा बिहा शादी महान कौन कौन गाछ प्लांट गिला तोरा यूज करियो। हमरा जाने कुड़मी कर समाज महान कि हमरा जानियो कि हमरा आकोन फूल बहुत लागे, हमरा के लागे गुलाच फूल लागे, हियाँ लागे आम गाछेक जरूरत लागे, महुआ गाछेक जरूरत लागे, आ फेर किनाक जरूरत लागे से हमरा के। आरो फेर जखन हमरा माड़वा गाड़े हो, हुआँ हमरा सारेइ गाछ लगाए हो, फेर उठिन हमरा दे हो, बांस गाछ दे हो आर बड़ गाछ दे हो। तो देखियो कि बहुत नियार हमरा कर, बिहा टाइम हमरा सबले बेसी बिहा मान यूज करियो, सबले बेसी गाछ पाला हमरा बिहा मान यूज करियो। तो मोय हियाँ तोरा के स्लाइड मोय देखावे खोजहन। तोरा इटाई देखे पारिया कि marriage related plant of a Kurmi. हियाँ आम गाछ देखा है, महुआ गाछ देखा है, तोरा के हियाँ आकोन गाछ देखा है, आर हिंदे देखा है तोरा को गुलाच फूल, है ना। तो मोय देखहुँ कि ई प्लांट गिला हमरा कर स्पेशल आर बहुत जरूरी हेक कि हमरा किना हेक बिहा शादी महान, यदि हमरा गुलाच फूलटा के नहीं आनबे, गुलाच फूल नहीं हेते तो कुड़मिक बिहा नहीं हेते। गुलाच फूल, फेर आकोन फूल, इटा किना है बिहाय तोरा कर जे नोआ रहता, ओय काहूँ ले खोजी के तोरा के जरूर बिहा उल्टा तोरा के आनी देतन। आर किना करे लगन दिन ले ई फूलटा के केनियाई बर के देथियो, बर के दियोक हमरा आकोन फूल, आर केनियाई के दियोक हमरा गुलाच फूल। आर किना करियो कोरा के, जखन लगन धराय, आघु लगन धराय हेले, 3 दिनेक, 5 दिनेक, 7 दिनेक, एसन बेसी दिनेक लगन धराय हेले। आर किना करे हेलदा, तखन जैसन केनियाईटी गुलाच फूलेक मालाटाके पिंधी राखे हेले, आर बरटाय आकोन फूलेक मालाटाके पिंधी राखे हेले। आर कहेले तब तक पिंधी राखना है, जब तक तोरा बिहा नी है, तोरा बिहा तक इटाके पिंधी राखलाते। तो जखन हमरा हियाँ एरा कर स्टडी करे हो, जखन हमरा स्टडी करे हो, तो किना पाई हो कि ई जे दियो प्लांट आहे, आकोन गाछ आर गुलाच गाछ, गाछेक एतना बेसी हमरा कर मतलब मेडिसिनल वैल्यू पावे हो कि उटा तोरा के कहा जाए नहीं। तो आकोन गाछटा हेके, आकोन गाछ से एक एसो जे हमरा जे आघुक लोग गिला रहत, जे मेडिसिनल स्टडी करे हेला, ओरा के हमरा किना कहेलियन कोबराज, है नो? एखन जैसन डॉक्टर कहेलियन, से नियर कोबराज कहेलियन। आर ओरा के एतना बेसी ओरा के ज्ञान रहेन इगला कर कि कोनो कहल जाएक नहीं। तो मोय हियाँ तोरा के हियाँ डिफाइन करोन, हमरा जैसन बिहा है, तो हमरा नेग नियम गिला है, तो इगला एसो नेग नियम हेके कि तोरा जानबे है, जखन एकर डीप महान स्टडी करे या तखन मतलब लागे बाप रे बाप, हमरा कुड़मी समाजेक लोग एतना एडवांस रहत, एतना एरा साइंटिफिक रीजन जानत कि एरा एहे गिला के काम कर। जैसन हमरा बिहा महान जानियो, आम बिहा आर महुआ बिहा। केनियाई बर, जखन बरटा हियाँ बिहा करे जाय साहे, तखन किना करे साहे ओके आम बिहा, ओके आम गाछेक पेंदाय लेगे हेथी, आर बहनोईटाय ओके आम गाछ सोंग ओकर बंधन करे साहे, है नो? तखन हियाँ आम गाछ सोंग बंधन करे यो, तो हमरा एखन जानियो खाली आम गाछटाक बिहा किना आर हुंदे केनियाई घरे किना हेक, आर आम गाछेक पेंदाय बरटाय अमलो खाइसाहे, आपन मौसी, माय, सब कर लेके हियाँ किना करेसाहे, अमलो खाइसाहे। आर महुआ गाछ केनियाई घरे किना है, केनियाईटिके महुआ गाछेक पेंदा लेगी के ओके किना करे हेथी, ओके हुआँ ओरा अमलो खाहातला। तो देखेल जाय तो तोरा बुझे पारिया कि इटा किना ले एरा, हमरा तो इटा जे हमरा साइंटिफिक वे मान सोचियो, भाई इटा किना ले एरा के आम गाछेक हेटे बरटाके आर केनियाईटिके महुआ गाछेक पेंदाय लेगिकुन हियाँ अमलो खावावेथिन। हमरा कुड़मी शुरू ले प्रकृति ले रिलेटेड आइयो, प्रकृति ले हमरा कल्चर गिला बिलोंग करेस, आर इटा के रक्षा करेला हमरा एखुकटा जिनिस हमरा नेगे नियमे इगला के बचाई के रखलाई हो। आर इगला के हमरा लेते हमरा काकरो नियर इगला के छाड़ल नहीं खियोल। आदि जमाना ले हमरा ई नियम गिला के पालन करते आइयो कि देखे हो कि कैसे कैसे तखन हमरा जखन इटा के साइंटिफिक वे महान कोरिलेट करे हो, तखन किना पाई हो कि जे आम गाछटा हेके, आम गाछटाय अल्कलॉइड्स, जोन गाछटाय अल्कलॉइड्स पावाय केमिकल, सेटाकर बहुत बेसी मेडिकल वैल्यू आहे, मेडिसिनल वैल्यू आहे। मेडिसिनल वैल्यू मतलब उटाले बेसी भालो भालो दवाई बनते। आम गाछ, महुआ गाछ, इगलाय अल्कलॉइड पावाय जाय, है ना? तो आम गाछटाय फेर हमरा देखियो कि हमरा ओके महुआ गाछे टाइयो केनियाइटिक घट जाबो, है ना? तो, आर हमरा हियाँ देखे हियो, हमरा जखन हमरा स्टडी करे हियो, तखन किना पाइयो, आम कर नेचर हेके, आम गाछेक नेचर मतलब एसिडिक नेचर हेके, है ना? आर जे महुआ गाछटा हेके, ओकर हेके बेसिसिटी, मतलब बेस नेचर। एनाटोमी हमरा स्टडी करे हियो, आर हमरा जानियो बिहा किना हेके। बिहा माने दुई लोग के हियाँ समाजेक पासे गठबंधन करे हियोन, ताकि ओरा समाजे आगू परिवार बढ़ावे पारोत। एहेटा हमरा बिहा एकटा संस्था नियर हेके, जहाँ दुई लोग के बंधन करे हियोन, आर ओरा कि आगे समाज महान आगू अपनो परिवार चलावे पारोत। तो जखन हमरा देखे हियो दियो गाछ कोर वैल्यू, तखन किना बुझे पारे हियो कि ई दियो गाछ कोर मतलब हमरा फैमिली ले रिलेटेड रिलेशन बहुत आहे, जैसन परिवार बढ़ावे महान एकर बहुत योगदान आहे। कैसे कही देबो, जैसन हियाँ हमरा साइंसेक स्टूडेंट हेके, तो हमरा साइंस कर वे महान प्रूव करब। आ जब तक उटा डॉक्यूमेंट नी पावब, आ जब तक उटा प्रूव नी करब, केवे नहीं मानता कि इटा एसन बात हेके, है ना? तखन हियाँ बहुत केमिकल टेस्ट करल गेला हे, केमिकल टेस्टे पावाल गेला हे कि एकर आमटा किना हेके, एसिडिक नेचर हेके, आर एकर किना हेके, महुआटा बेस नेचर हेके। आर आम गाछटा जखन हमरा मेल कर पूरा ऑब्जर्वेशन करे हो, चाहे ओकर जखन गुण गिला कर जखन ये पता करे हो, जाकर लाई मतलब फैमिली बनावे लाई जरूरी हेके, सेई गुणटाई पावे हे कि ना, ओटा ओकर गुणटा हेके, ओटा एकटा लिक्विड आहे, ओकर हुआं फैमिली बढ़ावे लाई जे लिक्विड जरूरत हेके, है ना। जे हमरा कोई हो कि, हियाँ ऐसो मुइ बहुत साइंटिफिक महान नी जाम, काहे कि हियाँ बहुत सबकाई कहता कि इटा इतना बेसी साइंस टा ना पढ़ावा, तो ताऊ मुइ जैसन बेटा छुआक जे गुणटा हेके, उटाई किना हेक, ओकर बेस गुण आहेक, है ना, जाकर चलते परिवार आगू बढ़ेक। जाने हियाँ हमें हियाँ टर्म इंग्लिश करो इस्तेमाल करम, जैसन स्पर्म जैसे कोथिन, उटाई किना हेके, बेसिसिटी आहेके। आर बेटी छुआक जे गुणटा हेक, उटाई किना, बेटी छुआक जे नेचरटा हेक, उटाई हमरा किना हेक, बेस गुणटा हेक, है ना। तखन किना हे, एग फॉर्मेशन जखन हेक, तखन बेस गुणटा हेक। तो जखन फर्टिलाइज कर लाइक जरूरत हेक, तखन हियाँ किना हवे हेक, बेटा छुआक बेस टा के कंट्रोल करे लाई एसिड खावत, माने आम टाई एसिड आहेक, तखन ओय ओहो डांठा टी खाइस आहे, तखन ओकर शरीर महान किना जाहेक, एसिड जाहेक। आ जखन केनियाई टी खाइस आहे, तो ओकर शरीर महान जाए हियाँ बेस। आ तखन किना हे, एरा कोर दियो कोर जे एसिड और बेस कोर कंसंट्रेशन टा हेकेन, उटा किना हेवे, कंट्रोल हेवे हेन। तखन एसिड और बेस कोर, दियो कोर किना हेवे, कंट्रोल हेवे हेन कि ओकर यदि हमरा शरीर या बेस टा तखन किना हे जाते, स्टेरिलिटी, स्टेराइल पुता नहीं हेथिन, है ना। तखन किना करे, इटा जखन खाहात, तो तोरा ई दियो गुण अब जखन मेंटेन हेवे हेन, आ ई गुणटा केतना, हमरा जानियो कि फर्टिलिटी वैल्यू 7.4 हेले उटाई छुआ चाड़े, मतलब कंसीव करथिके, है ना। तो इटा एखन डाक्टरे इटा फॉर्मूला बाड़ाई के एखन उटा के टेस्ट ट्यूब बेबी आर इगला उगला नाम देहे थिक, लेकिन हमरा इनफर्टिलिटी कोर दवाई कुड़मी महान शुरू ले है। आर इटा एहे गाछ गिलाय ओहो वैल्यू टाक चलते इटा के ओरा शुरू ले बचाई के राखला थिक, है ना। तो फिर किना हेवे हे, फिर आम टाकोर फिर गुण गिला आलादा। जेकन लगे रस, सेई नियर एको ढेठा टाए गुणटा हे। काहे कि सब प्लांटे, हमरा जानियो कि प्लांट हार्मोन्स एकटा, जैसन हमरा मानुषेक शरीरे हार्मोन्स हेक, सेई नियर प्लांट करो हार्मोन्स हेक, तो ओहो पोर्शन टाए खाली रोहते हार्मोन्स टा। इटा नी कि ओ गोटा गाछ टा रोते, आर हिंदे हुंदे जाते। आर आगू किना करे हेला, जैसन जेतना दिन ले ओतना दिन दोतुन टा करे कोहे हेलथिन। जैसन बेटा छुआ हेले, तो ओके कोहे हेलथिन कि 3 दिन तोंई आम दोतुने चाबबे, तोंई महुआ दोतुने खाबे। है ना? एखनोक लोग गिलाई कई जन भुलायो गेल हेता, लेकिन तोरा बूढ़ा पुरखा के पुछबे तखन कहता। आर कोरी कोरी के कहल थी, उटा के पूरा दोतुन कोरी कोरी घोटी जाही, मतलब उटा के ढोकी ही, उटा के नी थूकना नेखेक, है ना? तो जखन हमरा देखे हो कि उटा के थूकना नेखेक आर उटा के किना घोटी जाही, आर तखन ओराके शरीर किना हेके, pH बैलेंस टा दियो लड़का लड़की कोर कंट्रोल हेइ जाहेन, आर तखन ओरा किना करत, अपन फैमिली बढ़ावे लाई आगू तैयार हेइ गेला। मतलब से तखन हमरा, एखन हमरा जखन स्टडी करे तखन एह जिनिसटा, फर गिलक फेर आलादा हेके। जैसन हमरा आम के कहियो मैंगीफेरा इंडिका आर महुआ के मधुलिका इंडिका एंड मधुलिका लॉन्गिफोलिया। आर एकर फर गिला करो बहुत वैल्यू आहे, है ना? जाकर शरीर नी बने, चाहे हार्ट कोर बीमारी, जखन एकर उटायो बहुत फायदा है। हमरा जानियो कि जैसन महुआ गाछ हेके तो एकर फर टा बहुत दामी है ना, एकर बीज गिलाक नियर एक तेल बाड़ाए, उटा कर एतना वैल्यू है कि जखन एखन हमरा सैनिटाइजर जे महुआ सैनिटाइजर बना होत, जो इटा करो होत, तो एकर जखन महुआ बीज गिला को तेल टा हमरा ऑटोमेटिक यूज करे ले शुरू ले। और हमरा तो ओटा हमरा के कहे के नहीं है कि आर उट कोड़ी महान ओरा किना यूज करेला, सीप। सीप माने जे समुद्र ले पावाई हेलक से सीप गिला यूज करेला, ओटा के कोड़ी कोरी। आर एसो हमरा महतो समाजे जैसन धान नापियो तो एक खोड़ी, दुई खोड़ी, तीन खोड़ी कहियोला। तो कोड़ी माने हेके एह जिनिसटा के, ओह काउंटिंगटा एह ठिन ले, ओह हुआँ ले आवला, सिंधु घाटी सभ्यता ले आवला काउंटिंगटा। आर हियाँ हमरा देखिए कोड़ी कहियोन कोड़ी। आर कखनो कखनो हमरा अपन भाषा महान कुड़माली कौड़ी गाछो कहियो। कौड़ी गाछ माने टाकाक गाछ, है नो? तो जाकर घरे महुआ गाछ माने ओरा महुआ फल टिके बेचे हेथी, महुआ तेल पावे हेला। आगू महुआ के जन पिठा करे हेला सुने, मतलब जानियो कि सुनलाइयो कि महुआ तेले पिठा करे हेलियो। तो इगला कर बहुत बेसी न्यूट्रिशन फूल, है ना? तखन गुलाच फूलटाओ तखन देखबे है, एखन इटा के आयुर्वेदिक महान, केरला महान बहुत यूज करे है for treatment of nervous system महान इगलाई बहुत बेसी यूज आहे कि इटा सूंघले तोरा दिमागटा एकदम शांत हे जातोन। तोरा कर दिमाग महान कोनो उग्र दिमाग है, जैसन छुआटी के भी एकटा नियर तो हमरा बेसी बेसी महतो महान यूफोरबिएसी लेटेक्स जोनटाई बाहराइक सेइ गाछ गिला के हमरा, दूध नियर बाहराइक, उ गाछ गिला कर मेडिसिनल वैल्यू बहुत बेसी आहेक। तो हमरा महतो समाजे देखेइयो कि हमरा के इगला कोनो प्रूफ कोनो नेखी कि हमरा प्रकृति ले जोड़ल लोग हेकियो, चाहे जे, काहे कि हमरा जेतना जिनिस गिला ही सब प्रकृति ले आही आर हमरा सब प्रकृति ले आही हो। एहन यारे इटा हेकि। आर ओकर अलावे हमरा किना करियो, बिहा महान बांस यूज करियो, बांसेक यूज देखावे, फिर बांस यूज करियो, फिर किना यूज करियो हमरा, बट गाछ यूज करियो, फिर देखाइयो साल गाछ, सखुआ गाछ, सखुआ शोरिया रोबस्टा मान लाइयो। आर इटा ले एल्कलॉइड्स बाहराइक, जोनटा के हमरा धुना धूप आरे महान यूज करियो, पात गिला हमरा पिठा करे महान यूज करियो। आर एसने किना करतियो बहुत बार, जखन विश्वकर्मा पूजा पाए रहे, चाहे करम पूजा पाए रहे, खेत गिलाई हमरा या तो सिमेर गाछ, कखनो कखनो साल, शोरिया रोबस्टा, इटाओ हमरा हुआँ दियोगला, है नो, गाड़ियोला। तो किना ले गाड़ियो भाई, तो धान खेते हमरा गाड़ियो इगला, तो इटा किना मकसद हेके कि हमरा धान खेते गाछ गिला गाड़ी दियो। तो जखन हमरा स्टडी करेइहो, तो किना पाइहो कि इगलाई एंटीवायरल प्रॉपर्टीटा बहुत बेसी आहे। तो हमरा जाने कि हाँ, इटा मोय गाड़ी देले खेतटाई, किना हेलेक, मोर धान गिला सेफ हे गेलक, है नो? तो ओहनियर फेर हमरा आवे हो बांधना ओनो परबटा देखे हो, तो हियाँ हमरा आवे हो बांधना परबे। Next. एकर बाद आवे हो बांधना परब। तो बांधना परबटा जे हेके इटा हमरा कुड़मी राकर खेतिहर जातेक सबले बेस बड़ो परब हेके, है नो। आर इटा लंबा 3 दिन, 4 दिन तक चलेइया परब हेके। तो इटाई किना करियो, इटाई देखियो कि हमरा गोरु के आर हमरा खेती मान शामिल हार, जुआँइट, करहा, इगला के सबके उ दिन हमरा हुआँ पूजा करेइहो। आ सबले बेसी गोरु मानेइहोन। आर एरा कर हमरा देखाय इटाई, परबटाई हमरा के किना देखावेक कि जे महतो चाहे कुड़मी समाज जोड़ल आहत। प्रकृति ले कैसे जोड़ल आइयो। तखन किना हेवे हेक, हियाँ जखन हमरा गोहाइल पूजा करे हियो, तखन हुआँ जे एकटा निराकार भगवानेक पूजा हमरे उठी काठे करे बनाइहो। फेर ओकर बाद किना करियो, जोन दिन हमरा गोहाइल, तो बेटी छुआई, हमरा चूँकि धान ले, मतलब चाउरेक बेसी काम करियो, से मन हमरा चाउर ले रिलेटेड, हमरा चाउर ले ही हमरा जैसन ले फेर ओरा किना करो ते, हमरा माय राके दुआरे देखलाई होन, पूरा अनगाई चौक दे हेलथिन, रही हो, चाहे चिटचिटीटाक, चाहे सुरगुंजा फूलटाक, चाहे गोबरटाक, किना वैल्यू हेके। हियाँ हमरा देखे हियो जे चिटचिटी टा हेकेक, है नो? तो इटा चिटचिटी एक हेकेक पेन किलर। पेन किलर माने दुखा पीड़ा जेसन हेलेक उटा इटा बहुत बेसी यूज हेकेक। जन दांत दुखा होन तो तोरा एकटा चिटचिटी उपड़ाई कुन दांत टा मांजबे हे, दांत टा धोबे हे, हेलो तोरा किना पाउबे हे कि तोराक दांतेक दुखाटा एकदम सही हे गेलोन, है नो? फेर हियाँ देखेक सुरगुंजा फूल, तो सुरगुंजा फूल टाकरो बहुत वैल्यू आहे, है नो? आर इटा के एखन आयुर्वेदिक महान एज ए मेडिसिन यूज करे हथिन सुरगुंजा। आर हमरा एको सुरगुंजाक चास के जानेबे तो हमके लागे कि बहुत कम जाइगा पाउबे हे, इटा निही पाउबे हे। तो चिटचिटी टा पावा हे, लेकिन सुरगुंजा टा एखन कम हे गेला हे। तो सुरगुंजा टा के देखथी तो किना हेके, इटा डिटॉक्सिफाइंग महान बहुत यूटिलाइज हे। डिटॉक्सिफाइंग माने शरीरे तोरा केसनो विष आहोन, केसनो प्रकार के विष आहोन, चाहे कोनो आहे, तो एकर तेल टा, एकर सीड्स, एकर रूट गिला, इगला यूज करे थे डिटॉक्सिफिकेशन। डिटॉक्सिफिकेशन मतलब शरीरेक जेतना अशुद्धि गिला होन, उटा के तोरा के बाहर करे थिन। हियाँ मुई कहूँ चिटचिटी घास टा। जखन बेटी छुआओ, जखन प्रसूत, मतलब जखन यह प्रसव हेवेन, तखनो बहुत बार देखले मुड़ बाटे चिटचिटी घास टा राखी देथिन। लेकिन किना ले राखे होत भाई, किना ले, बहुत हमरा नी जाइए, लेकिन एखन जखन हमरा पढ़ेइयो आर इटा के हमरा साइंस ले कोरिलेट करेइयो, तखन बुझेइयो कि अरे बाप, इटाक पेछु तो ई कारण इटा के बहुत यूज करे। फेर हियाँ गोबर देखा होले, पूजा करेइयो, हमरा कोनो पूजा पासा, कोनो हेक, बिना गोबरेक हमरा कोनो कामे नी करेइयो। काहे लाई देहे ठीक भाई? तखन आर इगला के सब के गोरु के हमरा किना करियो, डेगा। तो गोरु जखन, बेटी छुआ गिलाई एहे अल्पना टा बोना होत, गोहाइल घार ले लेकुन कुल्ही दुआर तक, आर गोटा आनगाटायो देथी। आर गोरु जखन आवत, तो ओकरा एहे गिला के डेगी के पायरा हात। तो हमरा किना करियो, आशा घारेक लोग कर बेसी आहेन कि ओरा गोरु ले बहुत, काहे कि हमरा सब काम गिला गोरु काड़ा केरे ऊपरे डिपेंड आइयो, तो हमरा सबले पहिले ओरा केरे ख्याल राखियो। तखन किना करियो कि एहे डेगो होत आर पायरा हात, तखन ओरा कर जेतना शरीरेक सब नियारे कर दुखा पीड़ा गिला सब जाउन, एहेटाई कहना हेक। लेकिन ई दुखा पीड़ा ओरा के हमरा हियाँ सिंबल रूप में राखे हियो, आर ई दुखा पीड़ा टा ओराक जाउन, लेकिन इटा के हमरा मेडिसिन महानो यूज करे हियो। तो माने इगलाई हमरा परब गिलाई देखाए कि हमरा कोनो गाछ नेखे कि हमरा निही मानियो। आर हियाँ मुई गोबर टा को जिक्र करो हूँ। तो गोबर टा जानियो कि गोरु काड़ा जे हेकोत बने चोरे जात, चाहे ओरा पूरा चोरोत हिंदे हुंदे, जेरा बागाल हेकोत, ओरा भालो बेसी, ओरा ऑब्जर्व कर, ओरा जानत कि केसन गोरु टाई कोन घास टा खाइसा हे, कोन टा नी खाइसा हे, ओरा हियाँ हेकोत, ओरा मेडिसिनल प्लांट कर सबले बड़ो आइडेंटिफिकेशन करेक लोग हेकोत, मतलब इहाँ जानवर हेकोत, ओरा सबले बेसी ओरा आइडेंटिफाई करोत कि कोन जिनिस टाई गुण आहेक, कोन जिनिस टाई गुण नेखेक। ओरा पात, डाइर पात खाहात आर लत पत खाहात, तखन ओरा देखबा हन ओरा ओसो सुके कबो बोका भेर्रा, इगला उगला निही खाते। इगला जोन गिला ओरा जानत कोन टाई विष आहे, कोन टाई भालो गुण आहे, ओटाके ओरा खाहे थी। तखन एहे नियार करी के लगे हमरा महतो लोक गिला सिखला, गोरु गिलाक पेछुए चली के सिखला यो हमरा कि कोन गाछटा भालो हेके, कोन गाछटा मेडिसिन, है ना? आर ई जखन ई गोबरटा हमरा किना करियो, ई गोबरटाई बहुत नियारेक पात, पाल्हा, सब जड़ी बूटी, सब मेसाल आहेक। आर जखन हमरा ई गोबरटा के गोटा घारे देइयो, हमरा आगू तो, आजकल तो सब पक्का घार हे गेलाइन, पानी देइ के धोई दे थी, सब कहे कि ना हमरा करो घार गिला ओसने हे गेलाई, तो काको के मतलब सुविधा नियार करी देला थी। लेकिन जखन हमरा ई गोबरटा के देखे हो, तो हमरा किना करी हो, अपना खेरे हो गोबर देइयो, खेरे देइयो, खेरे जखन गोबर देइयो, ओकर मतलब के खेरे टाई धान टा के रक्षा करेक गोबर टाई। आर जखन हमरा आनगाई देइयो, तो हमरा छौआ पुता के, घारेक भीतरे देइयो, तो हमरा पूरा घार टा के शुद्ध करेक। से मान हमरा ई गोबर टा के हमरा शुद्ध माने हो। आर बहुत, लेकिन जखन एकर साइंटिफिक स्टडी करे हो, तो इटाई गायक गोबर टाई जेतना ग्रीन हेतेक, जेतना हरा हेतेक, माने उ गायटी ओतना बेसी घास पात खाला ही। दो मेरा। तो उटे किना हेले ओतना घास पात खाला ही, आर ओहो गोबरटा ओतना बेसी करियो तो यूटिलाइज करियो कि हमरा, हाँ भाई, ई गोबरटा हेके, इटा के हमरा के पूरा आनगाटा के देना हे, आनगाटा हमरा इटा किना करियो, पूरा लेसे यो। तखन हमरा एखन जखन स्टडी करियो, तखन पावेयो कि ना इटा गोबरटा हेके एंटीवायरल ले ए हमरा के बहुत प्रोटेक्ट करे। एंटीवायरल मतलब वायरस इन्फेक्शन, जखन एखन जैसन पैंडामिक चले है, कोरोना काल चले है, तखन हमरा किना करे हो, एहे गोबरटाकर यदि जाकर जाकर बाँचना है, तो यदि ओरा देसी गायक गोबरटा देवे पारेथी घर दुआरे आर आसपासे, तो देवे ओरा कोर पैंडामिक जे बीमारीटा है, मतलब जे कोरोनाटा चले, उटा ले बहुत भालो ओरा बाँचे पारोत। ओरा के इटाई बहुत इहा करेन। आर फेर हमरा आवेयो कि हमरा कहियो कि कुड़मी भगवान प्रकृति ले रिलेटेड ना लागोत, एसन नेखे। हमरा कुड़मी सबले बेसी साइंटिफिक वे महान हमरा अपन सब जिनिस के हियाँ रक्षा करले। जैसन लैंग्वेज एंड लिटरेचर महान देखल जाहे कि जैसन हमरा सब जिनिस ना, जापी झुमेर, जापी केहनी, सब रूपे बचाई के रखलायो। उटाक उपरे बहुत सबकाई गाँवे गाँवे, सबकर पासे जेतना जेतना लोग ओतनाटी केहनी पाउबेहे, ओतना नवा, मतलब कुड़मीकर एखुब लोगेक पासे मुँहे मुँहे ओराक पूरा संस्कृतिटा, पूरा ओराक कल्चरटा तोरा जाने पारबेहे। तखन जे छौआ गिलाइन जे रिसर्च आरे करो होत, तो ओरा किना करता कि ओरा बेसी जे हमरा तो रिसर्च बेस, हमरा तो बेसी ले बेसी रिसर्च पे ध्यान दियो कि हाँ, एकर पेछु किना साइंटिफिक कारण हेके, तो भाई हमरा काम करियोला, है ना? तो हियाँ जे छौआ गिला पढ़े या छौआ गिला आहात, चाहे आरो रिसर्चर आहात, जैसे यूजी, पीजी महान जे छौआ पढ़ो होत कुड़माली लेके, तो ओराके रूपे रे बेर हमराक सामाजिक दायित्वटा हेकेन कि ओरा केसे करी के हमरा के संस्कृतिटा के बचाउबेथी। आर हमराक संस्कृतिटा जे एकटा परबे देखबेहे। फेर हियाँ मोय जिक्र करम जितिया परबे, हियाँ देखबेहे जितिया परबे आलादा आलादा पेड़ पौधा हमरा यूज करे हो। तखन फेर हमरा देखी हो कि मनसा परब हेबे, तो उटाई आलादा आलादा करे हो। मनसा परबे हियाँ तोरा देखबेहे गीत गिलायो आहे, है न? ओ सालुक फूलेक जिक्र आहे कि इगला धीरे धीरे किना हेले सिराले जाहे, है न? आर फेर हियाँ आवे हो, जखन हमरा हेरेद, हमरा कर समाजे हेरेदटाकरो बहुत वैल्यू आहे। हेरेदटाक कैसे कहियो कि हमरा कर जनम ले लेके मरन तक हेरेद, बिहा शादी हेरेद, माने सबटाई हमरा कर हेरेदटाके हमरा के यूटिलाइज करियो। जखन लगन धरे है, तखन हेरेद यूज करियो, उटाई हमरा के, उटाको हमरा स्क्रिप्ट ले जोड़लाइयो ओकाके। ओरा के सर, बीएन सर बहुत भालो हमरा उटा के बांधी तकरो साइंटिफिक माने है। तो हमरा किना करे हेरेदटाक जखन यूटिलाइज देखियो तो ब्लड प्यूरिफायर हेके। ब्लड प्यूरिफायर माने हमरा के शरीरेक जेतना खून गिला हेके, उटा किना ले सफा हेवे, हेरेद ले। आर जखन इटा कैसे प्रूव हेवे है, तो जखन छौआ, मतलब प्रसूत, मतलब डिलीवरी हेवे है, तखन किना हेवे है, ओके सबले पहले तो कुर्थी पानी देथी एक दिन बादे, कुर्थी पानी पिएकर चलनटा बहुत है। तो कुर्थियो हेके बहुत भालो एंटीसेप्टिक कर काम करे हेक। हियाँ कुर्थी हमरा यूज करे हियो, कुर्थीटा हेके एंटीसेप्टिक हेके। आर ई कुर्थी पानीटा ओके हमरा पिए दियो खाली पेटे, ओके खाएक आगू मतलब कोनो अन्न नी दियो, पहले हमरा कुर्थी पानीटा दियो। तो हमरा जानियो कि बेटी छुआ कर पेट के एखन ओकर घाव गिला सुखबोथी कि कोही के हमरा किना कहियो, ओके कुर्थी पानी खवाइयो। ओकर बादे किना करियो, ओकर भात खाना महान हमरा हेरेद देयो। हेल्दी करो के भात संग चाहे कोनो को रूप मानो के, गरम भात संग हेरेद मेसाई, हेरेद पिसोला रे मेसाई कुछ तेल संगे ओके खाइ लाय देयो। तो एहे नियार करी करी के हमरा जखन सब इहा गिला के कोरिलेट करबे, जखन सब जिनिस गिला के हमरा कोरिलेट करे हो, तखन पावे हो कि ना कि हमराक जे पूजाटा हेके उटा एतना एडवांस आर हमराक, सॉरी, पूजा नी कहम, हमरा हियाँ परब, हमराक जेतना परब चाहे हमराक जेतना रिलेटेड जेतना कस्टम आहे, सब गिला इगला साइंटिफिक रीजन आहे, उटा के एक्सप्लेन हमरा नहीं करे पारे एक जायगा। मतलब जखन तोरा एकटा कोनो गाछे चाहे एकटा कोनो विषय लेके काम करे इहा, तखन एकटा विषय तोरा एकटा पोथी बनी जाहन, तोराक पासे एकटा डॉक्यूमेंट बनी जाहन ओकर। आर फेर ओइनो महान जाइया, जोन ओइनो कोनो इहा महान देखे या, तखन उटाई एकटा पोथी बनी जाहन, ई नियार। तो एहे नियार जैसन छौआ गिला कुड़मी जे समाजेक छौआ आहात, जरा कुड़माली लेके पढ़ो हत, एबेर किना हे गेले है, कुड़मालीटा जॉब ओरिएंटेड हे गेला है। जॉब ओरिएंटेड कैसे हे गेला है? काहे कि एखन कर जमाना महान रीजनल लैंग्वेज कर ऊपरे सबले बेसी अट्रैक्शन आइ गेला है, सबले बेसी। काहे कि इटाई हमरा एथनोबॉटनी पढ़ियो, तो हमरा संगी गिलाओ आहात, बहुत उटाई काम करो होत। तो एथनोबॉटनी महान ओरा 20,000, 25,000 प्रोजेक्ट चला, सॉरी, 20,000, 25 लाख कर प्रोजेक्ट पावो होते। आर ओरा के नॉलेज नेखेन, ता ओरा प्रोजेक्ट पावो होत, काहे कि ओरा डॉक्यूमेंट करी के राखो होत, आर डॉक्यूमेंट लिखो होत। आर हमरा समाजे ई सब जिनिस गिला आही, लेकिन हमरा उटा के डॉक्यूमेंटेशन नहीं करे पारी हो, उटा के लिखे नहीं पारे। हमरा खूब लोगेक पासे, सब कर पासे बहुत नॉलेज आई, लेकिन उ जिनिसटा के हमरा डॉक्यूमेंट करी के हमरा नहीं करे पारे हो। से महान किना हवे, जो हमरा कल्चर टा स्टडी करी के ओइनो लोगे बहुत भालो के प्रेजेंट करी देथिन, तो ओरा कहत, "हाँ भाई, एथनोबॉटनी महान काम करलाक," आर एके बहुत एप्रिसिएशन पावो होते। लेकिन देखा जाए तो हर हमरा समाजे एक ले एक नियम आई। तो मोय हियाँ रिसर्च एक छोआ गिला के कहबे, जे स्पेशली जे पीएचडी करो होत, उ छोआ गिला किना करता कि अपन ओरा तो सबले हमरा रिसर्च, हमरा जखनो पढ़ियो साइंस से, तो हमरा सबले बेसी ऑब्जर्वेशन टा के ध्यान दियो। ऑब्जर्वेशन हमरा एखन कैसे कहे पारियो इगला? काहे कि हमरा देखलाइयो, एके बार देखलाइयो, दुए बार देखलाइयो, लेकिन देखलाइयो। आर एक बार दुई बार जे छुआ यदि एक बारो देखला है, दुइयो बार देखला है, तो जरूर सीखता। तो होले हियाँ किना है कि ऑब्जर्वेशन, उटा के तोरा देखा हाक, है ना, आर पास ले देखा हाक, आर उटा के देखा हाक, आर तोरा के तो देखेक जरूरत नेखन, सबकर घरे घरे आहोन इटा, तो बहुत इहा करेक जरूरत नेखन। तोहने किना करे, हिया तोरा उटा के देखा हाक, बुझा हाक, समझा हाक, फिर उटा के तोरा लिखा हाक, छुटू छुटू लिखा। शुरू महान छुटू लिखबे है, फिर उटा किना हेतन, इलेबोरेट हे जातन। तोरा उटा के छुटू छुटू जगह लिखी लिखी राखा हाक, ताकि उटा हेजाउक ना, बहुत ऐसन, मतलब, उटा कहूँ हेजाउक ना, कोई के उटा के लिखा हाक। फिर तोरा किना कोरा है, बूढ़ा पुरखेन कर पास जा, उ लोग गिला के, बेसी बूढ़ा पुरखेन माने के मोर देन, जाकर उमेरटा 80 ले बयस ले पायराई गेला हैन, ओरा के पासे तोरा भालो इनफॉर्मेशन तोरा पाउबे है। कोनो जैसन हमरा के पूछबे, तो हमरा किना करब, हमरा नौसिखिया नियर, उटाई कुछु हिंदी, कोनो बांग्ला, कोनो इंग्लिश, एहने टुकु मेसाय देबे। आर कोनो कोनो ठिन, कोनो कोनो नियमन के त हमरा भूले पारियो। लेकिन जैसन बूढ़ा पुरखा मोर देन 80 साल ले ऊपरेक लोग गिला हकन, ओरा कबो नहीं भूलता। चाहे बेटी छुआ, जे ओहो, जे देहाते जे बेटी छुआ गिला हत, ओरा कर जे कॉन्सेप्ट आहेन, ओरा जे ऊपरे, आर कल्चर टाक ऊपरे जे पकड़ आहेन, ओरा के पूछा हन कि अच्छा, इटा किना लाई हेवे, इटा किना। तो जखन तोरा पढ़े या, तो एकर पेछुन कारण टा किना लाई हमरा इटा माने, काहे कि तोरा एखन कम्पिटिशन एग्जाम महान तोरा जाबे है, जेपीएससी फेस करे, जखन एखन इटा के किना करबे तोरा सिविल सर्विस महान, इटा तोरा कम्पिटिटिव एग्जाम। तो एबेर किना करे, विज्ञान के इटा कोरिलेट करी देहे, इटा विज्ञान संग मिसाई देहे, काहे कि एबेर हमरा के किना कोने उठ ओ कि छुआई आरो बेसी ले बेसी उटा अट्रैक्शन हेतेन, आर बेसी ले बेसी ओरा किना करता, इटाई पढ़ता, है ना? तो आर फिर इटा के टीजीटी टीचर, पीआरटी टीचर, सब महान एबेर कोहे, आर एबेर कोहेन किना, ई रीजनल लैंग्वेज टा स्कूल लेवल महान, प्राइमरी महान पढ़ाई हेतेन। तखन तोरा छौआ के तोरा प्राइमरी महान पढ़ाओ बहान, तखन तोरा के किना, इटा के सब जिनिसटा पढ़ाओ हेतन। तोरा के लिटरेचरो पढ़ाओ हेतन, विज्ञानो पढ़ाओ हेतन, आर अदर सब्जेक्टो, है ना। तो मोर हियाँ कहना आही कि हमरा कल्चर टा के खाली, कि नी कुड़मी छुआई पढ़ो हत, कुड़माली पढ़ो हत, ओराई देखता। एसन ना लागे कि जेसन ओइनो सब्जेक्ट करो छौआ आहात, जे आपन पॉइंट ऑफ व्यू ले देखीकुन अलग अलग। एक्चुअली मोर इटाइ रिसर्च आई, से महान मोय सब प्लांट कर डिटेल महान तो मन हियाँ मोय एक्सप्लेन नहीं करी दहन। आर तो मोय इटा बहुत बेसी सबक मोय एकटा दुइटा एक्सप्लेन करलन। तखन किना हवे तोरा, छौआ, मतलब, ओके कोरिलेट करा हा। जेसन ई सुरेश बाबू बहुत भालो कोला कि जखन कुड़माली टा के टेक्नोलॉजी ले जोड़ी देहथिन। टेक्नोलॉजी ले जोड़ा माने एरा के एतना भालो फेसबुक यहाँ पेज बनावला कि इटा एकर 10,800 फॉलोवर्स हे गेला। तुरते 3 मासेक खोलल हेला हेन, बेसी दिनो नी हेलान एरा कर ई काज कामटा करल। 10,000 लाइक, मतलब 7,000 लगभग, 7,500, 800 के केसन एसन लाइक करलाथिन। तो माने सोचा कि एतना कम टाइम में आर इटा हेगे इंटरनेशनल लेवल तक चली जाहे, इंटरनेशनल लेवल कैसे चली जाहे? तो देखाइयो हियाँ बांग्ला आरो फिर मोर।